Едина язух. Къийхье вакӏле един джуваб. Ед ворна йигъни джанана сабаб. Ед ворна гыранна зиярат. Гьеэ кина аӏрсак гъу джен джуваб. Четинийвалла джелхъа хъабале, хьаӏм-йигъ хаахъа мигьман араале, йицӏа тӏына шала кам дёхье, дишде едина шос язух воохье. Йидж начагъ йихье, хав мыкӏа хъехье, мыссыда мыкӏада хав-уджагъ хъехье, хъотхьийн хъицӏырийн хъаъасда дехье, дишде едина шос язух воохье. Ушах аӏрсее хьаӏм-йигъ гьаъа, хъотхьурий хъеджи йиджее гьаъа, гийирни джигее никӏыл хаӏл гьаъа, дешоб шу едина язух гьаъа.